ꞌChí ꞌéng ꞌnớ ꞌmới ꞌsúm khỏi pay kin đảu cưới. ꞌMí ꞌhôn ꞌnung ꞌnhính pay ꞌchí kin đu Thái Lan, Malaysia, ꞌpi ꞌnọng ới. Pay kin nước ngoài. ꞌChí ꞌnọ, khay ꞌla ꞌsúm khỏi ꞌchí ngắm ꞌchí pu ꞌchí pay tưới ꞌhá ꞌmá ꞌtáng ꞌhí é, ꞌchí ꞌnọ, ꞌmá té ꞌmen ꞌnị, tỏn đón ꞌvạy, ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌChí ꞌnọ khay ꞌmá ꞌhọt đán quảng ꞌnị ꞌnáng hảy, đán quảng ꞌnáng, ꞌlụk ꞌchí ꞌnáng ꞌla ꞌnáng hảy máư. ꞌChí ꞌnọ, song ꞌnọng ꞌpi ꞌchí giao lưu chắc chắn, ꞌcoi tỏn ꞌphắng ꞌsúm khỏi ꞌtố ꞌnhính ꞌmuôn ꞌnọ ꞌcoi ủng hộ song sam ꞌpi ꞌsúm khỏi ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Chảu ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, chắc chắn ꞌchí ꞌéng ꞌmới kin đảu sống đi ꞌnhính hả. Khay ꞌnọng ꞌpi ꞌchí khắp chắc chắn sam ꞌcốn ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌcọ tỏn ꞌphắng ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌnớ ꞌva ꞌphắng ꞌnớ. Hăn ꞌnị đó đa, ải ơi, chom chaư đó ải ơi. Ơi, ꞌsịn ꞌtẹ đó đa, ꞌnọng ơi, ải chom. Ôi, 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 ꞌháu ꞌnị ꞌcốn dú cuông bản, ꞌlẹo ꞌnị ꞌnọng ꞌhặc ới ꞌhá ꞌmá chướng căn, ꞌmá ꞌtẹ ú, ꞌchu ải ꞌnớ chaư điêu, ꞌpi ꞌnớ ꞌnọ. Hăn ꞌva ꞌcốn dú cuông ꞌmướng ꞌsịn ꞌnớ, ꞌhá ꞌmá song phải ꞌháu ꞌchí pay dăm, pay ꞌtáng ꞌpá ꞌmọi. Ta ꞌva ꞌchí póng ꞌchu khen suối, kin dú ꞌtáng cai, ꞌsịn ꞌnị ꞌhặc ꞌnớ, khay ꞌnị ải so ta ꞌvạy, đa ꞌpá bản sáư ꞌpéng đảy thôi. ꞌPi ꞌcọ ꞌchí ꞌpá sáư hảư, ꞌnọ ꞌmưa ꞌnọi song khót ꞌquám siêng ꞌnị đó, bun ꞌphắn ải ơi. Ôi, tui đa, tui ải ơi, ꞌva. Ôi, ôi, khay ꞌnị ải ꞌmứng ꞌcọ, ꞌchương ꞌva đảy ók hăn, ꞌlẹo ꞌmá sú dản bản, ꞌtẹ đó đa, ꞌpi ơi, chaư điêu, ải ꞌnớ ꞌnọ. Hăn ꞌva đảy ók quán, ꞌlẹo ꞌmá sú ꞌtáng luông, ꞌtẹ đó ꞌhặc ới, ꞌhá ꞌva song siêng căn, ꞌchương ꞌchớ pay in. Hăn ꞌva pay ꞌpá tản, ꞌchoi bản ꞌmưa ꞌnạ, sáư chaư ꞌnặn đê, bun ꞌphắn ải ơi. Ôi, ꞌpéng ꞌnọng ơi, ꞌva đang. Hả, ôi, ôi, ꞌcốn té pay ꞌtẹ ꞌpi đa, ꞌmứng ꞌnăng đảy cáo chaư, ꞌsịn ꞌnị ꞌnọng ꞌhặc đê, ꞌmếng ꞌva ải ꞌnăng đảy kẻ hả, ꞌhọt nắm điện thoại. Hăn ꞌva ꞌpéng ꞌva ꞌchá ải đuống đính tảu, ꞌlẹo ꞌchoi ꞌnọng ꞌtáng ꞌmăng, ꞌlẹo đa sươn đa ꞌsịn ꞌnạ, bun ꞌphắn ꞌhặc ới ꞌnọ. Hăn ꞌva đăng ꞌhứ ꞌmá cáo chaư, dản ꞌto ꞌí ét ꞌmắn ꞌchê tỉ, dản ꞌto ꞌchê hính đa, ꞌmưa ꞌnọng đó báu pay cá phua ꞌmía ꞌsịn đó, chaư điêu ải ơi. Ôi, đa ꞌva chaư ꞌnọng ꞌcọ ngắm đảy. Ôi, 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 ôi. ꞌChí ꞌva báu tảu, ꞌtẹ đó bản quí đớng siêng, ꞌnị ꞌnị ꞌquá ꞌnhính ꞌquá, bun ꞌphắn ải ꞌquá. Hăn ꞌva ꞌchí ꞌva báu đông cá đuổi phua ꞌmía ꞌpứng pom, bản quí đa ꞌtẹ ꞌnọi, đó ꞌmưa póng hăn khuôn ꞌháu khính ꞌquá, bun ꞌphắn ải ꞌquá ꞌnọ. Hăn ꞌva song siêng căn, báu bang sia đảy, ꞌtẹ đó ꞌquá ꞌchu ải ꞌquá, bun ꞌphắn ải ꞌquá. Khay ꞌnị ta ꞌva ꞌchí póng đa, đó báu ꞌmạy song phải tốc căn, ꞌcốn ꞌsịn ꞌquá, chom chaư ải ơi. Ôi, ꞌsịn ꞌtẹ đó đa. Ôi, ôi, ꞌpi ꞌcọ ngắm ꞌva ꞌchí báu khắt ꞌnị ꞌnọng đa, đó ải ꞌháu dú ꞌTáy điêu, ꞌsịn ꞌnọ, ngắm ꞌva ꞌchí báu chiêu, ꞌcứ đa ư, ꞌháu dú kém chăm saư. Ngắm ꞌva ꞌchí ta ꞌto chaư khắt tản, đó sáư bản ꞌtáng ꞌmáng sươn đa, ꞌsịn ꞌnọ, ngắm ꞌva ꞌchí chaư ꞌquám ꞌvạy ꞌpá bản sáư ꞌmứ ꞌpứng phung pá. ꞌChí ꞌvạy in chaư báu, đó ꞌsáy ꞌtướng ꞌmướng cai ꞌsịn ꞌnị sai chaư ải ơi. Hả, ơ, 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 ꞌva ꞌpéng hên ꞌto ꞌnạ, lán dăng ꞌtẹ ꞌnạ ꞌquá ꞌchu ải ꞌquá, ꞌchua ꞌcốn ꞌhế pô. Hăn ꞌva ꞌnạ, lán ꞌcọ ꞌchua ꞌcốn ꞌhế, ꞌsịn ꞌquá ꞌnọng ꞌhặc ꞌquá, khay ꞌnị đảy ꞌnhính ꞌmáng ꞌtiếng đa, đó ꞌmáng ꞌtố ꞌtẹ hăn ꞌnọ. Hăn ꞌnị đó ꞌquá ꞌnhính ải ꞌnhính ơi, sáư ꞌva ꞌtẹ lán quảng ꞌnáng ꞌtẹ đó, ꞌcọ báu ꞌmí ꞌnáng hảy, săng ꞌnị bun ꞌphắn ꞌpi ơi. Hẳn ꞌva nả ꞌván khay, ꞌnọ ꞌnăng ꞌhung ꞌnớ ta ꞌnặn ê, chom chaư ái ơ. ꞌchua ꞌcốn té pên ꞌcốn ꞌnọng ꞌPéng ꞌcọ ꞌnăng ꞌmạy đảy. Ôi, ôi, ꞌPéng ꞌva ꞌcọ ái ꞌmứng đa cáo chả pá báy hên ꞌhụ, ꞌmự ứn lả đính tảu phái pí ꞌchí hảư bớng đé hên ꞌsịn ꞌnị ꞌhặc ơi ꞌnọ. Hẳn ꞌnị đo ꞌnhính a ꞌnhính ơi, ꞌtáng ꞌnưng píp pay ꞌcựn nhảy ꞌmướng đôn phái ꞌtáng quê căm, ꞌtáng ꞌnưng píp khảu đo phương sai pay póng sân la. Hẳn ꞌva ngả ꞌva ꞌmứa ꞌtáng ꞌnựa té, hót ái tám ꞌchương khay đa chang báy tơi tỏng, chăng khát sớ ải sớ ꞌnọng ꞌcọ cá cáo sưng ꞌmố mết ꞌnặn đo chom chaư ái ơ. ơ, ꞌsịn té a. Ơ, ơ, ơ. Khay ꞌnị ái ꞌmắn ꞌcọ khay hả, đo ái piếng ꞌnặm sổ, té đo bới ꞌchu ái ꞌquá khay sớ hảư. Lo pí ꞌtị, pí té, pí ꞌtị, pí ꞌmá dăm, té lo bới bát ꞌchí ꞌmá dăm, té ái ꞌmắn ꞌcọ ꞌmá ꞌchí khứng đa khảu ꞌsịn đo bun ꞌpắn pí ơi. ꞌVa ꞌchí đính tảu phái pưn ái tám té ꞌcọ ꞌchí khứng téng đa ái đo ꞌnọng ꞌhặc đa ái ꞌnớ chom chaư đa ái ơ. Ơ, ơ, ꞌva dăm ꞌtáng dao đắc ꞌnọng ꞌPéng ꞌchí báu ꞌmứa dăm. Ôi, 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 ꞌchu, đo ái ꞌquá ꞌPéng đi ꞌnọ, ꞌPéng ꞌmá ta ꞌva ꞌtáng đắc đa, đo ꞌchí đông đô ꞌtáng póng đa ꞌchí pay. Ta sư ꞌcọ ꞌchí pay nẳng ꞌhướn khuôn ꞌchí éng ꞌsịn ꞌquá ꞌmắn téng khảu cốc, ơ, tỏn đón éng ái mết ꞌquá bun ꞌpắn pí ꞌquá. Hẳn ꞌva ꞌPéng ơi ꞌmắn la bum kéng ꞌpắn vay thả, ꞌsịn ꞌlẹo đo bới thả hên đa, đo ꞌpứng ꞌnọng ꞌtáng ꞌmướng đai chảu ꞌlẹo đo chom chaư ái ơ. Ơ, ơ, ꞌsịn té ꞌmá ꞌnọng ơi. Ôi, ơ, ôi, ꞌmí ngả ꞌnớ ꞌnớ ꞌcay tô pí, đo phốc la ꞌdệt ꞌngai phả ꞌpưa, ꞌtẹo đo bới ꞌPéng ꞌhặc ꞌnớ. Hẳn ꞌva mổ dú nẳng cuông ꞌchớ dẳng sák ꞌquá ꞌcưa mết ꞌlẹo đo, phô ꞌmía sá chaư đi ꞌdệt ꞌngai khứng thả. Mết ꞌpu ꞌnăng ꞌchí khảu ꞌmứa dạp lả, lo éng ꞌnọng kin ꞌcới lan ꞌuí ꞌnặn đo bun ꞌpắn ái ơ. Ơ, ơ, ơ. Ơ, ôi, ôi, khay ꞌnị pí ꞌchương ꞌnọng ꞌPéng ꞌmá ꞌtáng đắc ꞌlẹo ꞌnọng đa, ꞌcọ báu bón sương ꞌquá ꞌnhính ꞌquá bun ꞌpắn ái ꞌquá ꞌnọ. Hẳn ꞌva ái ꞌmướng ꞌchương ꞌPéng ꞌmá ꞌtáng khay kéng dáo ꞌnọ ꞌnọng ꞌcọ báu mỏm sương ꞌquá, pua lai doi chả ꞌpéng đa ꞌmía khí ꞌtáng đẳng ꞌmá đắc ꞌquắn bun ꞌpắn ái ꞌquá. Hẳn ꞌva báu ꞌmí khu săng lo ꞌnọng ꞌPéng ón ꞌtáng pay ꞌpộ sương ꞌquá đa, báu ꞌcọ lo mổ váng mắc cai ꞌtáng sương ꞌquá bun ꞌpắn ái ơ. Ơ, ơ, báu ꞌmí khu hẳn ꞌmá ngăn ôi, ôi, báu ꞌmí sưa chả hăng đính suôn ꞌmá ngăn nả ꞌháu sương ꞌquá ꞌháu tảu dăm ꞌná hák ꞌchí sương ꞌtáng đi đốc ꞌquắn pé ꞌhặc ꞌnọ. Hẳn ꞌva ꞌháu lo hák ꞌchí đảy pay ꞌpọ í sao phái ꞌtáng pha mỏi é đốc ꞌquắn ꞌchí pay pay póng ꞌchu khen suối phủ đắc bản ón é đốc ꞌquắn nả chom chaư ái ơ. Ơ, ơ, ơ. Khay ꞌnị lai ao a ꞌná, lai ꞌcốn ꞌcọ ꞌchí póng ꞌnớ ꞌnị ꞌnọng a ꞌnọng ơ, song ꞌháu ꞌná. ꞌChu mổ ơi, kéng ꞌnọng ꞌtếng ca ái bổ hiến ꞌnớ ꞌnị, ꞌcọ ꞌchí ꞌmá ꞌnớ ꞌnị. Hẳn ꞌva song sương căn ái điên ái điên ꞌquắn ꞌnặm sổ. Chả pau ái chính quỷ Tây ꞌcọ ꞌchí ꞌmá ꞌnớ ꞌnị. Hẳn ꞌva ꞌháu chả ꞌmá ꞌvạy ết tảu, ꞌtếng ꞌvạy nả, chả pau ꞌnớ ꞌnị, chọt chả ái ơ. ꞌVa ꞌTố tự ꞌmí ꞌva ꞌnọng ꞌchăng ꞌva ꞌhặc ꞌlạ, ꞌtố ꞌpóng kin kiu pay ꞌmí sính ꞌlô. Khăn ꞌva ꞌquám đaư ꞌchí ꞌmuôn ꞌlẹo ꞌnọng ꞌlạ, ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí ái chả, ꞌsịn ꞌquám đaư ꞌchí sương ꞌcọ ꞌchí ái báu, ꞌháu đin tảu, ꞌchoi ꞌván ꞌháu ꞌmắn sương ꞌchọ ꞌmí sính ꞌlô, ꞌchom ꞌchọ ái ơ. Khắp cho ai sương ꞌmắn ꞌnớ hả, ꞌmắn đếc ꞌnọi. Hăn ꞌnị ꞌna ꞌlạ, ꞌnhính ơi, ꞌcốn chăn hàng sương, ꞌló ꞌnhính ơi. Cứ ꞌtố ꞌnọi, cứ sương lỏn, ꞌnị ꞌnớ ꞌnạp ơ, ꞌchom ꞌchọ ái ꞌnớ ꞌnớ. ꞌNọng ꞌcọ pên chếp tu nẳng, quảng ꞌnứa đan ꞌcọ hơng ꞌnị ꞌmá ái ơi, ꞌnọng ꞌnăng vang sương. ꞌQuám khắp sương ꞌnọng ꞌpéng tí ꞌmá ꞌhụ, ꞌlẹo ꞌló cái ꞌnị ꞌmá đảy đưm tó sả. ꞌHiếng ꞌchu ꞌnọng đa ꞌmá pên chăn lông ꞌlứm ꞌlẹo ꞌló, bua đao ꞌnhính ơi. Sới sớ, cứ ꞌmọ ꞌnị ꞌnọng đa, ꞌló ꞌpi ꞌnê bun ꞌpắn ái ꞌnê. Ôi, ái saư ơi, ꞌnọng ꞌcọ báu ꞌngang kéng báu ứt ꞌtẹ ꞌló đa. ꞌNọng ơi, ꞌnọng ꞌcọ báu ꞌngang ꞌchí hảư ꞌmá cay. Phải dao cay căm. ꞌTẹ ꞌná ꞌháu ꞌva ꞌmá ꞌkét ꞌnghé nẳng, ꞌpi ꞌchưa ꞌló ꞌí ꞌéng ꞌcốn đi ꞌmá ná. ꞌGan ꞌme ꞌmứa ꞌsứn ꞌcọ hên ꞌmắn au, tiếp ꞌmới ꞌmá hảư, cái ꞌnị ꞌnọng ꞌnăng ꞌva. ꞌMướng tốc ꞌmướng ꞌa len đủ, ꞌmá sính ꞌló ái ơi, bản tốc bản. Khăn khái cai ꞌcú ꞌmá ná cái ꞌnị, hên ái ꞌcọ ꞌme ꞌmứa ꞌsứn ꞌcọ ké ꞌmứa saư hảư. ꞌNo ꞌnọng ꞌpéng ꞌmưa ꞌnọng báu ꞌmá kin đaư, phải ꞌnị ꞌtáng ꞌí ꞌéng ꞌcốn đi ꞌtẹ ꞌná ái ơ. Sính ꞌtẹ ꞌnọ đa, ꞌnọ ꞌpi ơi, đơn sương căng ꞌtọ ái ꞌnớ ꞌnọ. Ê, ꞌnọng ꞌcọ hák đé nẳng ꞌnớ văng quảng ꞌlẹo ꞌna ái saư ơi đé hên đa. ꞌPi khăn đó pên ꞌmá au đé ꞌvắn ꞌnọng ꞌpéng ꞌcọ báu ké chăm, ꞌló ꞌpi ꞌpéng hák ꞌlớng ꞌchớ hên tảu. ꞌVa thẳng ꞌnọng ꞌmá khảu bản, phải ꞌnị ꞌa ꞌmá đá cay dao ꞌtẹ ꞌna bun ꞌpắn ꞌnhính ơi. Sới sớ, sính ꞌtẹ ꞌnọ đa, ꞌló ái ꞌna ꞌva báu tưng cúi ꞌgới, ꞌló kéng ꞌnọng dản ꞌtọ báu póng thong căn, ꞌtẹ ꞌló bới ꞌmí ꞌngới ꞌnọ. Ôi, ꞌháu ꞌva ꞌtáng đáp điêu, ꞌnọng ꞌcọ báu ꞌchí hăng đáp ꞌmá ái ơi, ꞌtáng ꞌló đáp điêu. ꞌNọng ꞌcọ ꞌnăng đảy pua sẻ ꞌmá ꞌtẹ ꞌu, ꞌtáng dao ꞌnọng ꞌpéng ꞌcọ ꞌnăng đảy au pua ꞌpéng đảy ꞌmá pom. ꞌChí tảu dam đa ꞌpi ꞌchưa ꞌtáng phải ꞌmướng cay ꞌtẹ ꞌna ái ơ. Sính ꞌtẹ ꞌnọ đa, ꞌnọ ái ꞌna báu ꞌchư ꞌhọt căng sô điêu ꞌpi đa, ꞌchí ꞌmáng ꞌcứ đa báu ꞌchư ꞌhọt căng ꞌtáng điêu ꞌpi ꞌchí báu. ꞌVa ꞌchí pông đa, ꞌchọ ꞌpo ꞌnưng ꞌmí 18 cay ꞌtáng ꞌmá đé ꞌnhính ơi, ꞌpéng ꞌhặc ꞌnọ. Ôi, khe đó ꞌnọng ꞌnọ ꞌmá căng, ꞌtáng thong căng, ꞌnọ ꞌpi ái ꞌva ꞌchí khá pay ꞌva inh. ꞌMá dăng nẳng bón ꞌnị, ꞌtẹ ꞌtẹ ꞌló ꞌchưng bón quảng, cán quảng nẳng hảư. ꞌNo ꞌva ꞌchí hảư ꞌnọng khắp saư đa, ꞌmính ꞌchu au khót ꞌmá ꞌva saư pên, ꞌtẹ đé ha ꞌnọng ꞌpéng ꞌtẹ. ꞌVa khắp báu pên, ꞌló ꞌpi ꞌna chốm chắng ngay ơ đa, ꞌtẹ ꞌnớ ꞌpi ꞌnớ ꞌpi ꞌna ꞌva đa. ꞌMuôn ꞌnọng báu khắp sương đi, ꞌna ꞌva đé ꞌnớ kiẻo, kin ơi ái chăn ta đảy đón nhớ. Báu pên săng ꞌviạk ꞌva ái cu ꞌnặn, ꞌcứ đa ꞌnọng ꞌcứ pát tản. Sớt dú hảư sáng đang chaư hảư ꞌmí ꞌngới ꞌnọng. Ôi, pu ꞌnọng ꞌpéng khắp báu pay ꞌnớ ải ơi, pu ꞌnọng báu ꞌhụ ngắm bắn pay đảy. ꞌNặn ꞌnị, cái ꞌnị ꞌnọng ꞌmá ngắm ꞌmá nẳng ꞌcốn ꞌnị, ꞌsứa tốc pú pha ꞌtưa ꞌnị ải ꞌnọng. Ngắm ꞌchí chaư sáư ꞌmứng ế ꞌtẹ ꞌnọng ꞌpéng báu ꞌhụ ꞌpá ꞌvạy đảy kiẻo, ngắm ꞌchí kít kiẻo sáư lả ꞌpi ꞌchưa hảư ꞌpé ꞌmá thon ꞌva ꞌtẹ ꞌnái ơ. Sín ꞌtẹ đo đả đo ải ꞌnạ bun ꞌmá ꞌnạ ꞌnọng. Ôi, hảư ꞌva ải ꞌmứng ꞌnăng ꞌva ꞌchí ꞌmá ꞌnạ đả ꞌnọng ơi, ꞌva ải ꞌmặc ꞌhua chaư ꞌnọng ơi, ải ꞌchưa ꞌnọng ꞌmá tẳng đắc ꞌnọng báu buôn hăng ꞌquám ꞌva ꞌsịt ꞌquám ải ơi, hảư ꞌva ꞌnọng ꞌtẹ báu mỏng kéng báu buôn săng đi ải ơi, ta ꞌva ꞌmá tẳng cay ꞌnọng ꞌpéng ꞌcọ báu buôn kéng báu hảy. Lăng ꞌmặc ơi, ꞌmặc ꞌnọng ꞌnọng ꞌa muôn ꞌmá ꞌtếng cá song ꞌmứ đó ải ơi, ꞌpéng ꞌnọng ơi ꞌnọng. Hảư ꞌva ꞌmá ứn tó ꞌpi đả, ꞌmá cang só ải báu bang ꞌnọng ꞌpéng ꞌmá ꞌnạ. ꞌMá cang tẳng ꞌpi ꞌcọ báu bók, cái ꞌnị ꞌpưa đả muôn ꞌnọng ꞌchí au ꞌlươn ꞌpi, ꞌpi ꞌmắn ꞌmá cái ꞌnạ. ꞌVa báu ꞌmí ꞌpi ꞌpéng ꞌmắn ꞌnạ ꞌchí sung ꞌlụk ꞌnhính pay tẳng cay căm, báu ꞌmí ꞌpi ꞌhặc đả, ꞌpi ꞌchưa đảy ꞌyeng ꞌcốn đi. ꞌNọng ꞌcọ báu đảy ꞌmá hên đảy bản đảy phượng ꞌtẹ ꞌnái ơ. Sín ꞌtẹ đo đả đo ꞌpi ơi, đảy ꞌmá ꞌhọt chaư ải ꞌnớ ꞌnọng. Ôi, ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí báu đảy ꞌmá hên đảy ꞌmướng đảy ꞌhụ. Hảư ải ơi, cái ꞌnị tém ꞌtẹ hả đảy tản. Lai ꞌchu ꞌmứng ꞌhụ ꞌpá ꞌquám cáo kheng ꞌngán ꞌlẹo ꞌlóm ꞌnạ. Cái ꞌnị ꞌnọng ꞌpéng ꞌchí pay ꞌtoi ꞌnắm đẳng ꞌpi ải ꞌmé ꞌnị. Cái ꞌnị đả muôn ꞌnọng ꞌnăng ꞌchí khóa pên ꞌcốn ꞌnặn ꞌcốn ꞌnạ, bua đao ꞌnhính ơ. Sín ꞌtẹ đo đả đo ải ꞌnớ, ꞌcốn ꞌmặc ꞌhọt chaư ải ꞌnớ ꞌnọng. Ôi, ải sáư ơi, ꞌmứng ꞌtẹ khăn pên ꞌcốn Tây khắp Tây, ꞌmứng ꞌtẹ pên phủ ꞌdội điêu đó ꞌpéng ꞌnọng ơi ꞌnọng. ꞌNhương ải ꞌmứng ꞌnọ ꞌnhương ꞌdội, chắng khắp ꞌpi bản đảy, ꞌnhương ꞌhua chaư đi ꞌmí ải đảy pả. ꞌMí ꞌtếng cá ꞌva song ꞌhô ꞌtếng cá pun ꞌván ꞌtẹ ꞌnạ, bua đao ꞌnhính ơ. Sơi sơ, sín ꞌtẹ đả đo ải ꞌa, cá mưn ꞌpéng cáo sam, sơ ải sưng ꞌnhọng ꞌtẹ đo bớt ta ꞌva ꞌpi ꞌhặc đả. Lo báu chang pong ải ꞌmứng ꞌcọ ỏn ói đứa chaư sín ꞌnọng ơi ꞌnọng. Ôi, ꞌnọng pay kin ké ꞌnăng bung đaư ꞌnạ ải ꞌhặc ơi, ꞌnọng pay kin đaư. ꞌToi bản đảy ꞌnghín ê ꞌcốn sính. Chết rồi, chết rồi. ꞌTẹ ꞌnạ. Đảy ꞌnghín ꞌpươn Tây sính, ꞌva ꞌpi ải chắng khắp ꞌló sương ón mẳn. Ón bản ón mẳn ꞌpẹ săng ꞌchí pên chăm, ꞌva đảy ꞌquám khắp đả ꞌpi ꞌchưa ꞌmá ớp sáư văng. Đom ꞌvạy đo ꞌnhính muôn ꞌchí pên kin, ꞌlẹo ꞌcốn ꞌnạ kiẻo kin ê chái ꞌnọm đang păn ꞌnhính ơ. Sín ꞌtẹ đả đo ꞌpi ơi, ꞌcốn sương cang tó ꞌpi ơi ꞌnọng. Ôi, ải ơi, ꞌmứng ꞌnạ ê ꞌlụk tiên sau tam ꞌnị ꞌnớ ꞌpéng ꞌnọi ꞌnọ. Ải ꞌcốn ha ꞌdệt ꞌhọa chaư bản, hảư ꞌlụk tiên sau báu săng ꞌnị ꞌnớ ꞌlớng ꞌchọ ải. Kéng ꞌnọng hảư ꞌnhớt té lăm ꞌháu ꞌnị ꞌnớ ꞌva ꞌlẹo ꞌnị ꞌnớ. ꞌSới ꞌsớ, sính ꞌtẹ ꞌđọ đa, ꞌđọ ải a, bun ꞌpắn a ꞌnọ. Ôi, ải ơi, ꞌnọng ꞌtẹ ꞌnọng ꞌpéng ꞌmứng ꞌtẹ, khăn pên ꞌcốn khắt săng báp điêu, ꞌlế ải ꞌsới ꞌpéng ꞌnọi ꞌnọ. ꞌNọng ꞌpéng ꞌmứng ꞌnọ khăn pên ꞌcốn khôm, ꞌlọ săng báp phải, ꞌmự ꞌmắn pên ải. Pên ꞌnọng hảư ꞌpi đa, ꞌmứng ꞌmí ti ꞌtáng đam, ꞌhế ꞌnớ ải ꞌnớ. Ơ, sính ꞌtẹ ꞌđọ đa, ꞌđọ ꞌhặc ới, sai sương ải ꞌnớ ꞌnọ. Ôi, ꞌva ꞌmứng ꞌnhắng ꞌhặc sau dú ꞌtáng phải lai sau, ꞌmướng quê căm. Căn ải ơi ꞌpéng ꞌnọi a. ꞌChớ đaư ꞌpi đảy, chú ꞌla ꞌnưng ꞌcoi tham kháo ꞌquám ha, ꞌnhính ꞌnị ꞌnớ, bun ꞌpắn ꞌnị ꞌnớ. ꞌSới ꞌsớ, sính ꞌtẹ ꞌđọ đa, ꞌđọ ải ꞌnớ, ꞌcốn sương đang chứ ải ꞌnớ ꞌnọ. Ôi, ꞌpi ꞌná thỉm pay cay, pé ꞌpươn ꞌTáy thỉm tỏng hiếu đảy ꞌnớ ải ꞌnớ ꞌpéng ꞌnọi ꞌnọ. ꞌPi ꞌná thỉm pay đa ꞌsướng tủn phák ꞌnọi, ꞌTáy ꞌpươn dú cang ꞌnáng ꞌnị ꞌnớ, ꞌluống sương căn ꞌnáng. ꞌVa ꞌluống sương căn ꞌlọ cắp kiến căn hảư ꞌmắn mẳn, hảư ꞌmắn phăn, cáu ꞌlẹo ꞌsướng tủn chắp mai đảy ꞌnớ, bun ꞌpắn ꞌnớ. Ơ, sính ꞌtẹ ꞌđọ đa, ꞌđọ ải ꞌnạ, pay lắt điêu ꞌpi đa, ꞌcọ chít chướng ꞌpéng pay siêu. Ta pay kiêu kéng đao, chít chướng ꞌpéng pay pom, ꞌchớ đính dam ải, dam ꞌnọng chít chướng cắp phua, ꞌmía sí ꞌnị ꞌđọ ꞌlế, ꞌchọ ꞌnị bun ꞌpắn ải ꞌnị ꞌnọ. Ôi, ꞌmặc cá, ꞌmặc pé ꞌlẹng ꞌnị ꞌnớ ải ꞌnớ, ꞌmặc ꞌpéng ha, ꞌmặc pé khảu. ꞌVa ải ꞌláng ꞌhặc đa, ꞌmuôn ꞌnọng ꞌchung chứ ꞌnớ ꞌlống, ꞌhế ꞌnớ ꞌpéng ꞌnớ. Ơ, sính ꞌtẹ ꞌđọ đa, căn ới, ꞌvái ꞌminh ꞌhuột ꞌtẹ ꞌpi ꞌnớ ꞌnọ. Ôi, ꞌnọng ꞌpéng ꞌmứng ꞌnọ, phaư đảy kin khảu ꞌlọ ꞌhôm ꞌlẹng, ꞌtẹ ꞌnạ ꞌpéng ꞌnọng ới, phaư đảy kin kéng ꞌhôm ꞌnọ. ꞌNọng ꞌnọ phaư đảy kít kiêu, ꞌpi ꞌchu pay ứn lai ꞌmướng ꞌtẹ ꞌnạ, ꞌhua ꞌcọ ꞌnị ꞌnớ. Ơ, sính ꞌtẹ ꞌđọ đa, ꞌđọ ꞌhặc ới, sai sương ꞌpi ꞌnớ ꞌnọ. Ôi, ké ꞌđọ ải ơi, ꞌmá cang ꞌtáng thong cang, chít ꞌchớ lai ha, ꞌmá điêu ꞌmự ꞌpéng ꞌnọi ꞌnọ. Cái ꞌnị ꞌnọng ꞌí cá báu đi, ꞌchí dăng đang ꞌmá ꞌnăng sia ꞌpi đa, ꞌtố tứm bái pay, ꞌmá ꞌnớ ải ꞌnớ. Ơ, sính ꞌtẹ ꞌđọ đa, ꞌđọ ꞌpi ới, bun ꞌpắn ải ꞌnớ ꞌnọ. ꞌNớ so chảu ꞌtếng đai ꞌpi ꞌnọng ꞌcoi tỏn đé ủng hộ súng khỏi ꞌnớ. Tỏn ꞌnớ.